Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Тулыспалысен Глазкарын удмурт кылэз дышетонъя курсъёс ужзэс мыто. Пединститутын мылкыд карисьёсты возьмало. Удмурт Кенешлэн исполкомез туннэ юнматӥз Кузебай Герд но Эрик Батуев нимо премиослэсь лауреатъёссэ. Дас удмурт егит кылбурчиосты, крезьгурчиосты но кырӟасьёсты дунъялозы аспӧртэм ӵошатсконын, «Куарагур» конкурсын. Россиысь улосъёслэн тӧрооссы кризисэз алонъя планэз эскеризы. Та пумысен Россилэн премьер-министрез Дмитрий Медведев селектор пыр кенешон ортчытӥз. Отчы пыриськиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Шаерысь югдурез басьтоно ке, кризис дорамы но шӧдӥське. Огъя экономикаен югдур секыт. Элькун кивалтэт куд-ог удысъёслы уксё висъянэз 75 процентозь кулэстӥз, вераз Виктор Савельев. Вытъёс 5 миллиард манетлы ӧжытгес люкаськыны быгатозы. Удмуртия оске федерал бюджетысь 1,6 миллиард манет басьтонлы. Ыштэм табышъёсты берыктыны пӧртэм сюресъёс утчалом, пусйиз премьер-министр. Экономикаен кылдэм югдур — та сярысь вераськон валтӥсез туннэ Москваын но. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Росси президентлэн администрацияз ортчись ужрадъёсы пыриське, ивортэ элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаязы. Россилэн президентэз Владимир Путин улосъёслэн, улос парламентъёслэн, шоркаръёслэн тӧрооссы азьын вераськоз. Кызьы верамын Кремльлэн сайтаз, пумиськонлэн валтӥсь мугез — экономикаен кылдэм югдур. Экономикаез азинтоны но мерлык удысэз огсыр возьыны луонлыкъёс кылдытон. Секыт югдур шоры учкытэк компенсациос кельтэмын. Озьы ӧжытсэ 6 сюрс манет берыктыны быгатозы анай-атайёс пиналзылы карсьӧр лагере басьтэм путёвка понна. Куронъёс кутӥсько дышетонъя управлениосын 1-тӥ южтолэзёзь. Та ужез кемалы кельтоно ӧвӧл, коньдон ваньмызлы, оло нош, уз тырмы. Нош со сяна, со учыре нимысьтыз тупанлык тупатон кыл кутоно на. 80 процентозь компенсаци басьтыны быгато гурт удысын тыршись анай-атайёс но кун юрттэтлы кулэяськись нылпиос. Бюджетысь туэ азьвыл сямен ик коньдон висъяське. Озьы бере, лагерьёсын шутэтскыны быгатӥсь пиналъёслэн лыдзы уз кулэсмы. Миын сямен ик нылпиосты возьмалозы 19 лагерьёсын. Ижкарысь уйпал шайвылысь мемориалэз выльдон-лэсьтон ужъёс ньылетӥ арзэ мыно ни. Но лэсьтӥськисьёс оскыто: Вормон нуналлы ваньзэ йылпумъялозы. Мемориал бадӟым огъетлы пӧрмыны кулэ. Со 3 гектар музъем вылын интыяськоз. Отчы пыроз ноку кысӥсьтэм сюсьтыл но, сое Удмуртской ульчаысен адӟыны луоз. Ужез быдэстыны чакламын оштолэзь пумозь. Та интыын 350 шайгуос, отчы Быдӟым ож вакытэ Ижкарысь госпитальёсын бырем солдатъёс ватэмын. Шайгуос вылысь плитаос ватэмзы дырысен выльдэмын ӧй вал. Вормон нуналлы та уж но быдэстэмын луоз. Оглом лэсьтӥськисьёслы но, скульпторъёслы но 17 миллион манет висъямын. Ужез йылпумъяны кулэ оштолэзь пумозь. Аспӧртэмлыко шудон — квест малпазы Глазкарысь 13-тӥ номеро школаысь дышетскисьёс. Сое Быдӟым Атыкай ожлы сӥзизы. Шудонын пиналъёслы нимысьтыз дасям юанъёс сётозы. Вань юанъёс Быдӟым Атыкай ожлы сӥземын луозы. Шудон куспын пиналъёс ветеранъёслэсь, ожгарчиослэсь улон сюрессэс эскерозы. Нырысетӥез шудон 23-тӥ тулыспалэ школаязы ортчоз. Нош 9-тӥ куартолэзь азьын квест Глазкарысь 10-тӥ классысь вань дышетскисьёс шудыны быгатозы. Асьме малпаммыя, таӵе ужрадъёсты ортчытъяны одно ик кулэ. Малы ке шуоно, соос дышето пиналъёсты ас вордӥськем палзэс гажаны, историзэс утьыны. Юанъёсыз капчиесь уз луэ, но милям малпаммыя, соос пиналъёслы яралозы, тунсыко потозы. Удмурт кылэз дунтэк дышетыны мылкыд карисьёсты возьмало Глазовын. 2-тӥ тулыспалэ пединститутын удмурт кылъя курсъёс усьтӥськозы. Соосты арнялы кык пол радъяны чакламын. Кызьы мыно дасяськонъёс, вералоз Надежда Николаева. Занятий у нас будет 72 часа, и мы будем заниматься в основном вот по этим пособиям. Они есть у нас в библиотеке, вы возьмёте. Курсъёс сярысь ялэм бере ик Ольга Никифорова доры трос студентъёс юанъёсын вуыны кутскизы. Котькудӥзлэн удмурт кылэз дышетыны мылкыдзы вань. Нырысетӥосыз пӧлын ик дышетӥсь доры Маргарита Шудегова но Евгения Максимова вазиськизы. Нылашъёс пединститутысь историко-лингвистической факультетын дышетско, кыкназы ик Балезино ёросысь. Анай-атайёссы удмуртъёс, озьы ке но асьсэос удмурт кылэз валало гинэ, вераськыны уг быгато. Курсъёсын дышетозы, оско нылашъёс. Я сама удмуртка, у меня дома разговаривают по-удмуртски. Я так знаю, а говорить я вообще не могу. Я не могу произносить слова. Мне очень сложно. Я вообще получаю профессию учителя истории, и поэтому я считаю, что мне необходимо знать удмуртский язык. Глазкарын курсъёс нырысьсэ уг радъясько, татчы ветлыны мылкыд карисьёслэн лыдзы арлы быдэ будэ. Туэ 11 адямиос гожтӥськизы ини. Соос пӧлын арлыдоос но, егитъёс но. Вань школаын дышетскись пиналъёс но. Соос занятиосы анайёсынызы ветлозы. Курсъёсты Ольга Никифорова нуоз. Нырысь мон аслам пособия тросгес ужасько вал, со нимысьтыз дошфакысь студентъёс понна лэсьтэмын, отын мон курсъёс лыдӟи, озьы ик вераськон курсъёс. Али пӧртэм пособиосты кутӥсько но, вот, Ганеевлэсь кутӥськом, собере трос Ившин кылбуръёсыз но пӧртэм, ну, шудӥськом но, суредаськом. Суредаса удмурт кылэз дышетон Глазкарысь курсъёсын тужгес но вӧлмемын. Ольга Никифорова пусъе: удмурт калык дӥсез суредаса, соос буёлъёсты дышето. Удмурт кыллэн чеберлыкеныз кырӟанъёс но кылбуръёс пыр тодматско. Удмурт кылъя курсъёс Глазкарын 2-тӥ тулыспалэ кутскозы. Занятиос арнялы кык пол радъяськозы. Со дыре ик удмурт кылэн тодматскыны Ижкарысь, Можгаысь но Дэбесысь улӥсьёс быгатозы. Отын но дунтэк курсъёс усьтӥськозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы Кузебай Герд но Эрик Батуев нимо премиослэн кылем ар понна лауреатъёссы. Соослэсь нимъёссэс юнматӥз туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомез. Кинлы но ма понна сётозы премиосты, тодӥз Юргис Алексеев. Премиослэсь лауреатъёссэс быръёнъя нимаз комиссиос ужазы. Эрик Батуев нимо премиез огкылысь вераськизы сётыны «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторезлы Зинаида Рябининалы. Мон малпасько, Зинаида Кирилловна берло аръёсы туж пайдаё ужа. Нимысьтыз «Удмурт кенеш» нимын мынам Зинаида Кирилловна, быдэс солэн ужасьёслы тау карыса вераны потэ. Кузебай Герд нимо премия комиссиен кивалтӥз тодмо тодосчи, профессор Владимир Владыкин. Солэн верамезъя, премилы лауреат луыны ӵектонъёс туж ӧжыт вуэмын. Оло, возьдаськон, дӥсьтӥсьтэм луон мылкыд кинлэсь ке кандидатуразэ дэмланы люкетэ. Мукет дыръя шӧртчигес луоно вылэм, пусйиз тодосчи. Та премиез туэ кык муртлы сётон сярысь огкылэ вуизы. Дано нимен пусъемын луоз Глаз ёросысь шаерчи Геннадий Ложкин, премилэн кыкетӥ лауреатэз — «Удмурт дунне» газетлэн редакциез. Туннэ рос-прос та газет тунсыко потэ, гожтӥськисьёс арысь аре йыло. И мон малпасько, пайдаё ужало быдэс редакциын ужасьёс, пиналъёс туж умой ужало. Пуштроссэс газетлэн туж кельше калыклы и ӟеч кылъёс верало. Кузебай Герд нимо премилэсь лауреатсэ сӥлы карозы Герд лыдӟонъёс дыръя. Туэ сое радъяны чакламын Кузебай Герд нимо гимназиын. Лыдӟонъёс ортчозы 10-тӥ тулыспалэ. Малпасько, та туж умой малпан шуыса, малы ке шуоно, зэм ик, пиналъёслы, нылпиослы мар сӥземын Гердлэн, туж трос сӥземын ведь, но эскеремын ӧй вал на. И оскон сыӵе вань, пайда сётоз шуыса. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс ужрадын кылбуръёссэ лыдӟозы, гожъямъёсызъя возьматон дасялозы. Со дано югдытӥсез мукет ласянь усьтыны юрттоз, оско ӧнерчиос. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёс пӧлын куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн чемпионатаз Удмуртиысь Владислав Лекомцев куинь зарни медаль утӥз ни. Ӵошатсконъёс США-ысь Кейбл карын ортчо. Биатлонъя спринтын но 12,5 иськемын улосчимы мишеньёссэ ворсалляз но вожвылъяськисьёсызлы матэктыны ӧз сёты. Куинетӥ зарнизэ басьтӥз куасэн бызьылонъя спринтын. Стартъёс пе луо но, Сочиын Паралимпиадаын вормем пьедесталзэ возьыны быгатоз-а, уз-а пе шуоно, уката пе сюлэм йыгаське, подвести кареме пе уг поты. Америкае вуэм бераз ик настроениез нормально вал, но сиёнэз гес яралы, видимо, солэн отын сӥльзы но варенья шӧмъем шуэ со, или адаптироваться кариськыса вуиллям тӥя соос, уен-нунал сураськемын, висиськом пе ӧжытак. Нош Юкаменскын Тол гурт шудонъёслы дасяськонъёс азьланьтӥсько. Валтӥсь ужпум — ӵошатсконъёсы пыриськисьёсты пумитан но интыян, шудонъёсты сӥё-дано усьтон ужрад. Элькунысь спортсменъёсты пумитаны гуртоос быдэс ёросэн дасясько. Туннэ Юкаменск куноосты пумитаны дась ини. Спортзалъёсты но улон интыосты тупатъян-выльдон ужъёс йылаз-пумаз вуо. Ёрос центр чебермамын, куасэн бызьылонъя огет быдэстэмын. Матысь ёросъёсысь гуртоос отын шудонъёслы толэзь ӵоже дасясько ини. Ужрадэ пырисько интыысь дышетсконни но. Школамы кемалась ужаны кутскиз ни, пиналъёсмы куатетӥ классысен кутскыса ветло репетициосы, туж бадӟым ужъёс нуисько усьтӥськон ласянь, пиналъёс эктонъёсты дасяло, костюмъёс вурисько милям школаямы, технология дышетӥсьёс ачизэс вуро, дасяло. 10 удмурт егит кылбурчиосты, крезьгурчиосты но кырӟасьёсты дунъялозы аспӧртэм ӵошатсконын. 18-тӥ тулыспалэ Удмурт йӧскалык театрын «Куарагур» конкурс ортчоз. «Шунды» огазеяськон но йӧскалык политикая министерство проектэз кыкетӥзэ радъя. Туэ ӵошатскон кык поллы устогес ортчыны кулэ, оскыто радъясьёс. Азьлантоз Вероника Ваулина. Эрико-а тон, эрико-а мон, кырӟалом кужмо, зуркалоз Ульяна Хохрякова выль кырӟан гожтэ, нимаське «Эрико-а тон» шуыса. Кылъёсыз егит кылбурчилэн Марина Пахомовалэн, крезьгурез Аня Образцовалэн. Та кырӟанэн нылаш «Куарагур» ӵошатсконэ пыриськоз. Та кыӵе ке но Инмарлы куриськон выллем, кыӵе ке сыӵе отын чуръёсыз, кырӟалом кужмо, зуркалоз шаер, эктомы, тыпыртомы, в общем, сыӵе кылъёсыз туж аспӧртэмлыкоесь. «Куарагур» проект кыкетӥзэ радъяське. Кылем арын сямен ӵошатсконын кырӟасез сяна дунъялозы крезьгурчиез но, кылбурчиез но. Та проектын егит кылбурчиос, крезьгурчиосын егит кырӟасьёслы гожто чылкак выль удмурт кырӟан. Пӧртэм сямен соос пӧрмо, кинлэн ке но баллада, кинлэн ке но шулдыр кырӟан, кинлэн ке но рок амалэн быдэстэм. Соосты ваньзэ адӟыны луоз йылпумъян концертын. Но со сяна ик соосты учкоз на зэмос сыӵе профессиональной дунъясьёс учкозы, чаклалозы. Ульянаен ӵош ӵошатскозы 10 егит нылъёс но пиос. Котькуд номерез режиссёр дася. Ульяна Хохрякова одӥг нуналзэ но кельтытэк репетициосы ветлэ. Номерлэн аспӧртэмлыкез со бордын луоз, что луозы кыӵе ке живой инструментъёс, то есть луоз не фонограмма, не минусовка, а луозы живой гитара, луоз там-там, в общем, сыӵе кыӵе барабан африканской, шуом, сыӵе. «Куарагур» ӵошатскон 18-тӥ тулыспалэ Удмурт йӧскалык театрын ортчоз. Усто кырӟасьлы клип гожтозы, вормись кылбурчилы, кылем арын сямен, кылбуръёсын бичет поттозы, крезьгурчиосты но дуно кузьымъёс витё. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистэз Вероника Ваулинаез тужгес но чебер удмурт нылашен лыдъязы. Та сярысь ивортӥз topantropos.com интернет-журнал. Сайтэз лыдӟисьёс куаразэс сётыса Россиысь тужгес но чебер нылъёсты быръизы. Тужгес но чебер куать финн-угор нылъёс пӧлы шедиз удмурт нылаш Вероника Ваулина. Нош тужгес но чебер эрзя нылашен лыдъязы олимпи чемпионкаез Ольга Канискинаез. Мокша нылъёс пӧлын азьветлӥсь чеберай луиз спорт гимнастикая дуннеысь чемпионка Светлана Хоркина. Таин ваньмыз. Табере пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.